Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk hrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei tơdrong tơpă mă lu bơ̆n ngăl hiơt hiong, minh pôm get đak ưh kơ đei đak na wă tuh ăn kơ bu. Lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang, đei lơ wơ̆t lu bơ̆n gleh glăn, pă đei jơhngơ̆m yua kơ adrin wă klah song mă kơdih đĭ hrĕng kro bơih. 'Bok Kei-Dei đei pơjing hăm tơdrong mơsêh lăm đon lui. Tơdrong 'mêm đei klah song đơ̆ng tơdrong yak năm hơdai, pơjing păng tŭk tơiung dih băl. Lu bơ̆n kăl kơ bơngai yak năm adrol tuh tơ'bĕnh tơdrong gơh gei lăm chăl arih bơ̆n. Na gô đơ̆ng kơdih lu bơ̆n gô jing đak rơngơp ro truh tơ lu jơhnơr 'lơ̆p 'biơ̆ dơ̆ng. Năr 'nâu, năr mă 19 khei 5, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Joy Brunson, kơ̆l 'bai Tơdrong mơsêh năm hơdai. Năr inh đei nge oei lăm klak blŭng a, kơplah inh oei nŏng kơ pơih lăng wă dan anăn hơyă ăn kơ nge âu, klo inh pơ'lơ̆ng rôp muh măt inh. Sư lăng tơ muh măt inh na pơma tơdrong pơsĭt: 'Nhŏng băt kơ krao anăn kon bơih. Kơplah noh, nhi tam mă băt kơ drŏ-nglo dah drŏ-kăn, na sư đei pơma khan: Đơ̆ng lơ sơnăm adrol, adrol kơ nhi tơ'bơ̆p, Kră Yang đei dan lăm jơhngơ̆m sư minh 'nu kon drŏ-nglo krao anăn sư Tit. 'Bôh đơ̆ng tơdrong pơsĭt tơpă thoi noh, 'nâu ưh kơ 'maih wă đơ̆ng kon bơngai đĕch. Inh đei jet kơdih yua kơ kiơ Kră Yang dan ăn anăn 'nâu kơ lu nhôn. Kơplah pơih lăm Sơ̆p hla bơar Tit, inh đei 'bôh bơngai pơgơ̆r hnam akŭm blŭng a pơnam, kư̆m jơ̆ bol juăt jang hơdai hăm Pôl. Sơ̆p hla bơar Tit mă khan kơđeh mă lei đei lơ tơdrong gĭt kăl gơh gei tơpă lăm tơdrong pơjing hnam akŭm, kư̆m thoi bơtho tơ'bôh kơ drŏ-nglo drŏ-kăn bơngai lui arih ư-ang kơ Kră Yang. Ih athei bơtho khan kơ lu 'bok kră 'nĕ pă et sik suai, 'nĕ kơ pơm kơ kă, athei sư iŏk đon iĕm dim păng ih athei sư lui mă kơjăp. Bơtho khan kơ lu yă kră athei sư iŏk đon tơpăt, khă lu sư 'nĕ pă bâu roi đe. Athei lu sư bơtho lu drŏ-kăn oei moh mă trŏ, wă kơ lu sư 'mêm mơnat kơ lu kon klo sư. Sư athei răk đon thoi âu mă tơpă na lu bơngai ưh tam mă lui, sư huay kơ bâu roi tơdrong 'Bok Kei-Dei. Tit chăl 2, trong 2, 3, 4, 5. Dôm kơ đei chih lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, noh pơm kơ inh năm tơplơ̆ kơ jơ năr. Gah dôm kơ lu năr mă jang lăm tơdrong bơ̆ jang gah khul hơ'lơ̆p. Kơplah noh inh oei mơlôh đĕch, mă lei lu drŏ-kăn 'lơ̆p 'biơ̆ ngăl năm pơma dơnuh hăm inh păng apinh nơ̆r pơma bơtho tơ'bôh. Na inh mơn hloi kơ tơdrong tơpă, inh ưh kơ tuh đak đơ̆ng get đak hoh kơ đak. Wă kơ đei klah song, kơdih inh kăl kơ đơ̆ng drŏ-kăn 'lŏ gơh gei hloh tuh tơ'bĕnh lăm chăl arih inh adrol 'mơ̆i. Inh krao khan apinh Kră Yang ăn kơ inh đei bơngai bơtho tơ'bôh, lu bơngai mŏ yak năm adrol, bơngai mĕ đei đon lui ling lang băt kơ tôm tơdrong hơmon gah Yang Yêsu. Na hlĭch tơpă, Kră Yang đei drơ̆ng iŏk nơ̆r inh krao khan. Mă khan thoi noh, mơn ưh kơ hơđơ̆ng oei đei đĕch lăm inh, đei lu măng đơ̆ng rŏng kơ akŭm hăm khul hơ'lơ̆p, inh đei jet kơdih, inh hăm băt inh đei pơma kiơ ưh, tơdah inh tơ'bôh ưh kơ trŏ na gô thoi yơ? Mă tơpă, đon lui ưh kơ đơ̆ng tơdrong gơh gei đơ̆ng tơdrong hŏk hrăm gah 'Bok Kei-Dei gah 'nguaih đĕch. Mă tơblah, đơ̆ng lăm jơhngơ̆m kơplah lu bơ̆n rơdu dêh. Na kơlih kơ thoi noh, Kră Yang đei pơih măt inh. Lu 'lơ̆p noh ưh kơ kăl kơ bơngai gơh gei tôm mah. Tơdrong lu sư kăl noh minh 'nu bơngai băt kơ mơ̆ng, băt kơ krao khan tơgŭm, na ling lang kơ hơdai kơplah lu sư kăl. Dôm tơdrong ưh kơ đei pơmat, noh jơ̆ tơdrong đei kơdih đơ̆ng lăm jơhngơ̆m 'mêm mơnat mă Kră Yang dan ăn lăm rim 'nu kon bơngai. Sư pơjing lu bơ̆n wă kơ arih hơdai lăm tơpôl khul bơngai lui, anih mă lu bơ̆n tŭk tơiung păng tơ'blŏk dih băl ling lang lăng tơ Yang Yêsu. Hloh loi kơ 10 sơnăm, oei đei lu hơ'lơ̆p noh sơ̆ chih kơ thơ kơ inh đơ̆ng lăm điện thoại. Lu sư apinh nơ̆r bơtho tơ'bôh, apinh krao khan tơgŭm, đei nơ̆r pơma dơnuh. Tơdrong 'mêm 'Bok Kei-Dei đei tơ'bĕnh dôm kơ tơdrong rơdu inh sơnăm noh sơ̆. Na Sư oei pơm tơdrong noh năr 'nâu. Bơtho lu bơngai drŏ-nglo oei moh 'nĕ kơ pơm kư̆ kă. Păng ih kơdih athei pơm 'lơ̆ng tơpăt lăm tôm tơdrong wă kơ lu bơngai lui pơm kiơ̆ thoi ih. Ih bơtho đe mă trŏ, pơm mă khuơ̆ khuơ̆, wă kơ đe lăng bơ̆n bơtho tơpă. Tit chăl 2 trong 6 truh trong 7. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, kon bơnê kơ Ih, yua kơ Ih ưh kơ đei layơ lê̆ kon yak năm minh adrô̆ lăm trong yak năm 'nâu. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ lu bơngai yak năm adrol đei jơhngơ̆m tuh ăn tơdrong gơh gei lăm chăl arih kon. Yua kơ lu bơhngol lu 'lơ̆p mă Ih đei pơjao ăn kơ kon yak năm hơdai tŭk tơiung. Apinh Kră Yang tơgŭm kon tŭk lê̆ jơhngơ̆m hli tơrơ ưh kơ hơđơ̆ng kơdih. Apinh tuh tơ'bĕnh tơdrong 'mêm păng iŏk đon ala lăm jơhngơ̆m kon, wă kơ kon huei kơ arih ăn kơ kơdih kon, na băt kơ pơih jơhngơ̆m 'mêm mơnat Ih pơtrơ pơro lăm chăl arih kon. Apinh yua tơdrong Ih oei hơdai lăm tơdrong tơpă tơpăt kon wă pơjing đon lui 'nhŏng mŏ oh kon, wă kơ đơ̆ng dôm tơdrong kon pơm anăn Ih gô ư-ang. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tơdah ih oei minh drô̆ lăm trong yak năm hăm đon lui, athei apinh tơpă hăm nơ̆r krao khan apinh Kră Yang chông anhăk minh 'nu bơngai tơgŭm hơdai ih. Păng tơplơ̆ dơ̆ng, tơdah ih tam mă tơchĕng truh tŭk tơiung dah chông anhăk bơngai sơnăm 'lơ̆p 'biơ̆, 'nâu jơ̆ jơ pơtơm blŭng a. 'Nĕ kơ gô truh tơ ih gơh gei tôm 'mơ̆i dah đei tôm mah, yua kơ Kră Yang chă lu jơhngơ̆m băt kơ pơyơ̆r mă Sư ưh kơ chă lu bơngai răp gô bơngai hơgei. Kăl kơ ih hơdai pơih jơhngơ̆m, Yang Yêsu gô yua đơ̆ng tơdrong 'lơ̆ng tơpăt noh gô pơjing chăl arih lơ bơngai nai dơ̆ng. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.